ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱟᱵᱩ ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱜᱮ ᱵᱩ ᱵᱤᱴᱟ ᱦᱩᱨᱮ ᱠᱮᱱᱮ ᱱᱮᱱ ᱫᱮᱠᱷ ᱛᱚ ᱥᱮᱭ ᱦᱚ ᱢᱩᱱᱰᱟ motivation channel ᱯᱟᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱩ ᱡᱟᱜᱟᱨᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱮᱥᱯᱩᱨᱮ ᱱᱮᱞᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱤᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱵᱩ ᱮᱢᱮᱭᱟ, ᱤᱱᱠᱟ ᱵᱩ ᱱᱟᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱵᱩ ᱮᱢᱮᱭᱟ, ᱤᱱᱠᱟ ᱵᱩ ᱱᱟᱢᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱭᱩᱢᱮ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱩ᱾ ᱟᱭᱟᱨ ᱠᱚ ᱛᱮ ᱵᱩ ᱟᱭᱩᱢᱮ ᱠᱮᱫ ᱨᱮᱫᱚ ᱤᱱᱟ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱠᱟᱡᱤ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱟᱵᱩ ᱟᱭᱩᱢᱮ ᱠᱮᱫ, ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱱᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱟᱭᱩᱢ ᱠᱮᱛᱮ ᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱵᱩ ᱥᱩᱢᱡᱟᱣᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱯᱩᱨᱮ ᱛᱮ ᱯᱩᱨᱮ ᱱᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱥᱩᱢᱡᱟᱣᱱ ᱛᱮᱭᱟ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮ ᱵᱩ ᱪᱮᱥᱴᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱪᱟᱵᱟᱣ ᱡᱚᱝ ᱱᱮᱱ video ᱱᱮᱞ ᱢᱩᱱᱰᱤ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛ ᱵᱩ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱱᱮ, ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤ ᱱᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱮᱥᱯᱩᱨᱮ ᱮᱛᱚᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱵᱩ ᱱᱟᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱛᱚᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱ ᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱦᱚᱱ ᱠᱚ ᱥᱤᱴᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱮᱯᱮᱰᱤᱭᱟᱱᱟ ᱵᱩ, ᱡᱟᱵᱟᱱᱤᱭᱟᱱᱟ ᱵᱩ, ᱯᱩᱨᱮ ᱛᱮ ᱯᱩᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱵᱟᱹᱣ ᱛᱮᱠᱚ, ᱫᱟᱫᱟ ᱛᱮᱠᱚ, ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚᱫᱚ, ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱤ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱥᱤᱠᱟᱱᱟᱯᱮ, ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱚᱯᱮ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱱᱟ, ᱩᱣᱟᱜ ᱨᱮᱯᱮ ᱨᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱢᱟ ᱵᱟᱯᱟ ᱠᱚ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱫᱩᱠᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱱᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟᱨᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱟᱠᱚ ᱫᱟᱭᱤ ᱛᱮᱱᱮ, ᱪᱤ ᱱᱤᱡᱮᱛᱮ ᱵᱚᱨᱫᱟᱥ ᱠᱟᱠᱚ ᱫᱟᱭᱤ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱜᱮ ᱫᱟ ᱵᱩ ᱨᱟᱸᱥᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱯᱮᱞ ᱡᱩᱲᱤ, ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱡᱩᱲᱤᱭᱮᱱ ᱛᱮ, ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱵᱟᱭᱤᱱᱮ᱾ ᱵᱟᱭᱤ ᱠᱮᱱᱟᱭᱛᱮ ᱵᱩ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱤᱱᱮ, ᱩᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱩ ᱛᱟᱭᱤᱱᱮ᱾ ᱜᱚᱨᱚ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ, ᱩᱣᱟᱜ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱵᱩ ᱵᱟᱭᱤ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱩ, ᱱᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱩ ᱥᱚᱵᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱟᱭᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟᱨ ᱦᱚᱧᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱟᱭ ᱥᱮᱵᱟ ᱠᱮᱫ ᱠᱚ, ᱠᱟᱭ ᱡᱚᱛᱚᱱ ᱠᱮᱫ ᱠᱚ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱡᱩᱠᱟ ᱡᱩᱠᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱨᱟᱜᱚᱭᱟᱱ ᱠᱩᱨᱠᱩᱨᱤᱭᱟᱱ ᱛᱮ ᱮᱥᱩ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱩ ᱥᱩᱢᱡᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱫᱚ ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱥᱩᱢᱡᱟᱣ ᱵᱩᱣᱮ᱾ ᱟᱵᱩ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱩ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱱ ᱛᱮᱵᱩ᱾ ᱟᱵᱩ ᱫᱚᱵᱩ ᱢᱮᱱᱮ ᱛᱟᱱ ᱜᱮ ᱱᱤᱢᱛᱮ, ᱡᱟᱧ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱮᱫᱮ, ᱵᱩᱜᱤᱧ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱮᱫᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱡᱟᱧ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱮᱱᱮ, ᱵᱩᱜᱤ ᱜᱤᱧ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱮᱱᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ, ᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱱᱟᱢ ᱪᱟᱱᱟᱵ ᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱮᱭᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱩᱲᱩᱜ ᱵᱟᱱᱚᱜ᱾ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱪᱤ ᱟᱵᱩ ᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱯᱮᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱩ, ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱩ, ᱱᱟᱞᱟ ᱫᱟᱭᱤ ᱛᱮᱱᱟ ᱵᱩ, ᱱᱚᱠᱨᱤ ᱫᱟᱭᱤ ᱛᱮᱱᱟ ᱵᱩ, ᱟᱵᱩ ᱛᱚ ᱵᱩ ᱟᱹᱥᱩᱞᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ, ᱮᱱ ᱮᱸᱜᱟ ᱟᱯᱩ ᱠᱚ, ᱮᱱ ᱵᱟᱯᱟ ᱢᱟ ᱛᱮᱠᱚ, ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱠᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱫᱟᱭᱤ ᱛᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱩᱣᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱨᱮᱭᱚ, ᱠᱟ ᱫᱟᱭᱤ ᱛᱮᱱ ᱨᱮᱭᱚ ᱡᱮᱛᱟᱜ ᱠᱚ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱫᱟᱭᱤ ᱛᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱟᱠᱚ ᱩᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱟᱱᱚᱜ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱮᱵᱟ ᱡᱚᱛᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱵᱩᱣᱟᱜ ᱠᱚᱨᱛᱚᱵᱵᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱟᱵᱩ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱥᱮᱵᱟ ᱡᱚᱛᱚᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱟᱠᱚ ᱡᱟ ᱜᱮ ᱡᱮᱛᱟ ᱦᱩᱞᱟᱹᱲ ᱟᱛᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱩ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱩᱜᱤᱛᱮ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱠᱟᱵᱩ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱫᱟᱭᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱩᱜᱤᱛᱮ ᱥᱩᱠᱩᱛᱮ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱢᱤᱫ ᱵᱮᱞᱟ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱠᱟᱵᱩ ᱡᱚᱢ ᱤᱨᱤ ᱫᱟᱭᱤᱫ ᱠᱚ, ᱪᱤ ᱫᱟᱜ ᱠᱟᱵᱩ ᱱᱩ ᱤᱨᱤ ᱫᱟᱭᱤᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱᱮᱱᱟ, ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱮᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱵᱤᱴᱟᱣᱟ, ᱚᱠᱚᱱᱰᱮ ᱟᱵᱩ ᱵᱩ ᱵᱟᱯᱟ ᱢᱟ ᱠᱟᱱᱩ, ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱵᱟᱵᱩ ᱛᱮᱠᱚ, ᱠᱤᱢᱤᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱣᱮ ᱠᱮ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱤᱨᱟᱝ ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱯᱟᱡᱤ ᱠᱮᱱᱚᱜ ᱛᱮ, ᱱᱤᱫᱟᱹ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱵᱟᱱᱚᱜ, ᱢᱚᱱ ᱨᱮ ᱥᱩᱠᱩ ᱵᱟᱱᱚᱜ, ᱤᱱᱠᱟ ᱠᱮᱱᱚᱜ ᱛᱮ, ᱦᱚ ᱠᱚ ᱟᱝᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱮᱱᱮᱱ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱩ ᱵᱩ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱱᱮᱱ ᱫᱩᱠᱩ ᱟᱵᱩ ᱠᱟᱵᱩ ᱱᱮᱞ ᱴᱚᱜᱼᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱥᱯᱩᱨᱮ ᱦᱚ ᱠᱚ, ᱵᱟᱵᱩ ᱛᱮᱠᱚ, ᱠᱤᱢᱤᱱ ᱠᱚ, ᱢᱟ ᱵᱟᱯᱟ ᱠᱚ ᱮᱥᱯᱩᱨᱮ ᱛᱮᱠᱚ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱸᱰᱚ ᱩᱣᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟᱜᱮ, ᱜᱚᱴᱟ ᱟᱵᱩ ᱦᱚ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ᱾ ᱟᱵᱩ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱵᱩ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣᱟ, ᱥᱩᱢᱡᱟᱣᱟᱠᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱮᱱ ᱫᱤᱱ ᱱᱮᱞᱮ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟ ᱵᱮᱴᱟᱣᱟ, ᱪᱤ ᱚᱠᱚᱱᱟ, ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱵᱟᱵᱩ ᱛᱮᱠᱚ, ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱠᱤᱢᱤᱱ ᱠᱚ, ᱡᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱚᱨᱮ, ᱡᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱱᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮ, ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱵᱩᱣᱮ ᱠᱚ ᱪᱤ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱩᱣᱮ, ᱤᱨᱟᱝ ᱵᱩᱣᱮ, ᱫᱩᱢᱠᱟᱣ ᱵᱩᱣᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱢ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮᱱ ᱫᱟᱨᱩᱢ ᱨᱩᱣᱟᱭᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚ ᱜᱮᱫᱟᱢ ᱡᱚᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱩᱞᱤ ᱫᱟᱨᱩ ᱨᱩᱣᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱚᱱᱚᱥᱚᱢ ᱱᱟᱢᱟ, ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ? ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱜᱮ, ᱠᱟᱡᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱩᱢᱡᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜᱼᱮ, ᱪᱤ ᱥᱤᱝᱵᱚᱸᱜᱟ ᱟᱝᱜᱩ ᱠᱮᱱᱟᱭᱛᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱭ ᱦᱩᱡᱩᱜᱼᱮ᱾ Chi ka am babu ne tising nen bhulem bhule tana, nen galtim galti tene, bapa ma kom dumkau chumkau ko tanam, irang ko tana, suku te mandi da juka kam em dai ko tana, ondo musing amom bita hureya. Abu jodi tising en kaji bu ima kada, en daru bu rua kada, bapa ma teko kosto dai ko tana bu, irang chumkau dai ko tana bu, endo en jo do abu bu name gia. Daru rua kan redo, daru jo do jo gia nihati. Abu babu teko, en musing, ako kimin ko ko agu ke ko ako inka ge, da mandi kako ima bue. Inkan huling marang kaji kore, marang marang kaji ko kaji bue. Kosto ki ada otia, en kosto ki, okoi ndo okoi tare ka kaji dayu. Endo, abu do na do, china bu chikia dorkar? Abu sumjau tia iming dorkar. Abu mindo ita uwa aite mindo honira bu agu ke iye, kimin bu agu ke iye. Agu ke iye bu aya rasa te huju ine, abu abue rasa te bu jagar li iye. Jagar yana huju ina bu. Mendo, soben iminte aya rasa ise te bu chalune menti akaji do kage. Abue intare paiti en kortobio tayu tene, chi abu bu sumjau kena tai bu sumjau ye, kage ma bapa te kolo chilike rasa te bu tayu, chilike suku te bu ima kua. Ka dumkau chumkau ka irang ke kote, chimite renge ket kua, chimite da titang ki kuli ke kote ne bu ma kua bu. Em japa kore nang, abue jibon musing rasa te tayu. Endo en rasa en kaji jodi kabu sumjau ye, kage ain do kanya, ain do ka paiti sukunya meni, ai do aya rasa tege seno tia nama, endo ina do galat kaji tene. En likare do, espure galat hobawa, ondo en musing bu ulu ye, okon musing abu bu kosto ua. En bu kosto ke do china bu menia, kage en imite somoy re, okoi mindo jukario hunang ko kaji ding redo, jukario okoi sumjau ke ding redo, iminturang galti ka hubayana mente. Mendo en galti da sudaren lagin, na somoy mina. Na aite jodi abu, nen jagar re, nen ulu re bu ulu muli hure ya, sudar hure ne. Endo, abu jibon re duku ka hujue. Acha mar endo pure ga ka kiete, nen video abu tising nintar ge bu muchate. Jodi bu nel chaba kada, endo nama bu huju ken redo nen channel te subscribe te bu. Ondo, ondo te ondo sangi kota, dada te ko juli kota, share kete bu bitaya. Aling pe te ti juar.